Iwui mirinli thāda, kasā vānawui vang, yurwui vang, sāvai, kasat khami ya thāda. Mikumona thāda, shim shaida khalei, mikumwui darkar, semkhuiserda khalei hi. Hi mikumona kasemna, hi nature maningna kaji hi, ithum katongli hi, machingrik eina theikhui kake. Hithāda sāda, okathui kachingri semhaida khalei hi. Matakhak eina semhaida khalei hi. Thāda khamasaili, laung sāda semhaida khalei hi. Kala okathui semhaida khalei hili thāda, shokngasakda reingasakda khalei katong hi, nature maningna. Hi kasema kasā vāli rāra phungi kaji hi. Ana semhaida khalei ya. Sāshap pangshap china, kasā vāli rā jida phungi, kasema jida phungi. Kaji hi, ithum katongli hi theikhui. Ana shokkhangasakna. Okathuili kachingramla ana shokkhangasakna. Hithāda, ana shokkhangasakna jiakha, okathui kachingri semhaida khalei hili, nation, nation semhaida khalei hi, ana shokkhangasakna jiakha, ithumwui sharuk chang kha machang kata, iwui theikhuida, ithumwui sharuk chang phungi kaji hi. Iwui theishing kakhui, iwui khiwui vang, zingkum 50, hithā service sākahai chili, awui purpose chili ana shichinmida lei. Thousand times shida, morei chili kashimān lei, Khristali kharing lei, kaji hi. Mirinli thousand times shida tamchitheikahai. Kasā vāwui ningyāng phung kapianga. Israelnaobingla, tharuk matheng kapangkabingla, yur sāngasaka. Athumna awui kahāng manganāra, awui yangkakharing ningkakashai kasā sā, athumli, khanang katot, maikashi, kashimānna pem. Chithāda ithumwui shongza hila, zingkum 40 thānkhami thāda, ithumwui shongza hila, zingkum 50 service sārākahai hi, portrak eina thānmi. Jishu Khrista mingli ning ngateikhuilaga zatda kha ithumna, raipam kachida khami samphangda. Yur ngatangkhui khavai ot mangā katong chi, ithumli sākāmida. Iwui ningli hi, hakrak eina, kasat khami rāra sai. Chieina, ning ngateikhuilaga sāhaira jiakha ithumna raipam chili phungda sāra. Ning ngateikhuilaga raivāra. Kachi decision khuilaga, chithāda, ning ngateikhuilaga, raipamli khavā tharan. Portrak eina apam pai makathei chida thāda, mami ra. Raipamli khavā tharan, khangachee khangacham, po khangapa ningkhamaong, samphang tharam leida thāda. Ringai na vātukkhuira kaji. Kapangkabing mangna jimira thāda. Chithāda vāchang sāto. Yangkasharila mungmung sāko. Yangkasharila ngachang sāko. Ithumli kapangkabing awui pangshap china ngarumda ithumli yuikhuina. Kala raipam akhali impose kasāli, ithumna impose sāshonlaga, chothaokida, lamhangnao akhali, khangai akhali, shokpi shokpamda leilaga, chiwui atam changli yangkasha ungrāda khalei atam changli, thāda iwui marung katonga, phasā katonga thāda, kathil kachuklaga, yangkasha ungrāda lei kaji iwui ningli rākashatlaga, position group ningli rākashatlaga, kachangchang bingna, position li yonglaga, sipaibingli, yangkasha ungrāda lei, let this our position group, order mikahai chili, second minute wui lungli kachangkhat, yangkasha chi ungrāsai. Chithāda, matakhak kahai, thānkhami, tamkhami, ngasokmi, ngararkhami, jen chithāda, khuisamphanga. Chithāokida, ithumli purpose leiphunga. Kala, ithumwui politics ya avākhararna kahāng thāda, Khristawui politics na. Chithāokida Khristawui politics haokida, NSCN wui issue maning, NSCN na Khristawui issue na kaji hi. Ana hāngda khalei chi, iwui mirin chithāda proof samphanga. Kachangkhat awui tui china, po khangapa maleisā, kachangkhat awui purpose lei. Khristawui rai ithum. Khristawui lukhamashan leikashi, huikhami sokhami sāshap pangshap chi theikhuilaga, Khristawui vang sāra da chi kateili jiakha, ithumwui pangshap chi chili leida khalei, Naga miyur. Kala Naga miyurwui kathara khamashunga, awor pangshap chi chili leida khalei. Israelwui pangshap thāda, Joshua na Canaan ungkachang hi, kasā vā chili, theishingkhuida awui ningkachāng sāra da kasā chiwui vang, Joshuawui pangshap chi, chiwui pangshapna, awui kathem thangwui pangshapla maning. Kha kasā vāna thānrāmida khalei chili ana shitsang chaokida kasā vāng sāra chaokida, ali kasā vāwui sāshap pangshap china thānmida Canaan ungchang khangasakna. Karangra mira ko ungdam chi semka khanine. Te ithumwui shongja chi de chi. Christianwui vang sāra jaoki ta. Ithumli awui ningkachāng chi de. Ithumli chikat jaoda awui ningyāng khaung kapiana chi. Ithum masārang da ka. Ithumwui issue hi de kasak de de. Ka ithumna theishingkhui da ka. Ari ning ngatei khuida awui ningkachāng chi sāra da chikat jaowai de chai. Ithumli awui angarit atam chili ithumli sākāmira sāra iwui theikhuida. Kathem thangkhamei nara maningmane. Kacha showui rai san sāsa. Ithumna Khristali shitsang jaoda Khristawui vang kachikat tharan ithumli sākāmi. Ithumli vi phi vi phi chi. Ithumna atam kachida Khristawui ningyāng khaung kapiana sāra ka ithum sāphungra kachi. Decision khuira chitda khui chi chi. Ithumwui kathem thangkhamei, thei thangkhameina, yurwui vang Khristawui vang sāra kachi maningmane. Ka Khristana zingkum hitran kathānda mihaoki ta. Ana awui ning eina ngatangkhui tongram semkakhui ana shichinlaga hitran kathānsa kaoki ta. Ithumna Khristali shitsangda Khristawui vang sāra da Khristawui ningyāng khaung kapiana kasā tharan. Ithumwui kathara khamashung pangshap chi chili lei. Miyur ungdam ngatangkhui tongram semkaki kachi. Pangshap chi chili lei. Ina hiwui vang, ringda ra hiwui vang ringda, thida ra hiwui vang thida. Decision khuida nganingda. Ina hili chapta khalei hi zingkum thāda mati kahaira. Ina hili zatda ka base area sākhuiphungra. Ina kashi yangkashi, kayākha sāra ithum. Peace, Burma ri tung, Haprang ri tung, faction katei katei ri tung. Understanding sākhuida ka peace sāra ka tang, hili base area sāra ka sākāphungra. Aja hithāda, zingkum hiran kachot haira. Ina sāda khalei hi, zingkum tharā kakān hi success kasā hi. Da ara nathumna theira example da, ithum free movement sāhaira. Ithum ka base area semkhui khui. Free movement sāhaira. Hiwui eina thuida, samla tret eina thuida example. Ara Pangsau samshungda, Namning samshungda, India shongzai khi, Vijaynagar samshungda. Ithum free hand sāhaira. Ithum base sāhaira. Chieina hili base sāra ka, ithumwui mi chi 3000, 4000 hili kachipraga base area sāra ka, chān ngachek ka success sāra ta. Ka chili thang kali shimān kapai Indian na shaothat kapai chili strengthen sāra kali vāoki ta. Chi ungshung kapai maningmane. Peace process chi success sā kapai maningmane. Chi Indian condition kharā tharan. Chili yes, yes da zatda. Tashi artam mitam kharā chili chishokta. Artam mitam kharā chi khiwuivang rāta. Chili nganuk serkahai maningla, chili ngachei serkahai maningla ithum. Artam mitam chi flag eina constitution chi ngachān mangachei primary kachili. 2019 li. Chān ngachap chitda khalei chi. Flag eina constitution machangla saosi da ngachek kazat ta. Ithumna makhamayā chi chine wu. Zingkum hiran kha. Ithumwui mashunwui vang. Kathi kharing. Otram ngathur ka mi thingthing chi katai de. Mi thingthing ka khanang kasi kahu kachot kachāng samphangda ka chāra tāra ka. Ri khangā kachot kachāng cross phungda. Harai de. Hem sangai pai da wa. Raba kha makhuira makhai khuipai da wa. Makhai khuira ka khun thotna. Raba kaji khuinao dona chi sāpai da wa. Chi yor kachā maningla. Chieina chi tik ni ta masāpaimane, chi kathā kasā chi, khonshi khonshat tungli shimānhaora. Chili yes chi si kachi. Iwui mirin run no, shimkhurwui mirin no, khonshi khonshat tungli shimānhaora. Miyurla khonshi khonshat tungli shimānhaora. Israelbingli chili kashimānda. Awui hakkhamate khamate na ngatangkhui thanmira ka, ari maraira ka, ikanna naopamli ungpamhaosa, captain kapam khuira ka. Chiwui vang Israel kashimānne kaji da ram khangre. Kha chiwui vang kathi kharing sāda da khanganing a china, kena ungkachāngne kaji da. Ti ithum chithāda, tangkhai ti chithāda masāpai. Iwui atamli thāda khui kapai khuihaoki, makhai khuila khuira kathāda iwui atamli, i khuirane chi khuihaoki, kaji chi masāpaimane kaji da. Solution agreement kasāli chi kathā chi masāpaimane, chi yor kachāne. Flag eina constitution chi machangthura chi ka, Indian Union li hamsang khaida ra se. Te flag eina constitution chi thāda naoda sākhui naoda solution khuihaoki chi ka. Ithum katang eina tangda nganingda, chikatda nganingda khalei hili. Apong teiteida, ili shaothat khavai sai. Ishi kratna shaothat khavai sai. Ishi kratna shaothat khavai kasā hili. Suspend ra sai, terminate ra sākahai hili. India wui intelligence, NIA na. Crore shākha mira. Ungtamhao. Mi chi horara sai. Chiwui chili ra. Faction shokhaowa. Ithumna pheisā rimira, kala negotiate sālaga, nathumwui kaphungwui, Manipur Nagawui, Sixth Schedule, chieina tangda mira da offer la kasāna. Da i faction maninglākmana. I nganingda khaleina. I faction sāra jisi da crore shākha khuilaga chithāda lei, example. Or crore shākha khuilaga faction na sāra da, example. Then, kha kathi kharing, yur makongring sāphungra. Avā khararwui leadership hi makongring sāphungra. Aruihonna thangmeilāk kahai, ari pangshap mikahai chi, awui decision eina machatta mi tui eina chathaira. Ari makongring sāphungra da, kathi kharing nganingda khaleina ithum. Arui eina tangda kathi kharing nganingda khaleina chān, ithum chi faction leida. Kha, aja ithumna nganingda khalei hili, yuishong yāshong, ithumli thāda sāshimān khavai. Hishong hishong thāda, yangkashe hi apong tarākha eina sāraokida. Rai hithāda yangkasheli ngashiklaga, yangkashewui tui khuilaga sāra jiakha, kathi kharing sāra. Hi mamayāmara. Kala sāda khalei hi, mai, army bingli khuithuira India. Army bingli singkhuira. Laga ithumli shaothat khavai sāra. Chieina ithumwui theiwui hili shoulder pong mibingli ithumna subject masāmara kaji chi. Ithum ningtang khuira jiakha ali subject masāmara kaji chi. Chi chithāda step kakhuina. Aja hāngkhui jiakha example. Central government li, Manipur government li, NPF eina BJP adjust sākhuilaga, NPF li nganing ngasakda khi da, example. NPF li sāngasak phungra da, naomei kapchatda khalei chi khi da. Kha ithumwui kasānabingna chili main thāda important sāra eina ot ung sāda khalei chi khi da. Ti chi Indian Central li ngashiklaga, Meitei government li ngashiklaga, ot kasāna ka step kakhuina kaji chi mathingrik eina chitheidalei. Aruihon khi sāchatdalei dalei. Tamuri leida khalei Meiteiwui base area hi ara Kuki KNA bingli PDF onkhuilaga kathang shokki dalei, sāshimit khavai sādalei. Meitei katonga Indian Union li unghamsang khavai sāhaira ara. Ti hi maningmana se. NPF, NPF da sāchatda khalei, Meiteili ngashiklaga, Central li ngashikda sāchatda khalei chi, yur shaothat khavai kasā maningmana se. Chieina, hikathāwui issue leihaokida, khikha makhaning chili yarlui eina ithum NSCN bing kapngarokpaida va. Election eina ithum rai sāngarokpaida va. Naomei kapngarokpaida va. Chieina, hikathā hi, under fair makasāna pamida, makā kashok chila chiwui vang. Da aja shokda khalei hi, nathumna thāda. Shokda khalei hi, ina hāngda khalei hi, mashung ka mamashungra da, practical chili yanglu. Chānjam sāda, 2019 li, ultimatum railaga, flag eina constitution changakha, chānmang chakri mare chai. Lavina 2019 li, October 31st li, tui kupaira. To, chānmang chakchatda khalei chi, flag eina constitution machangda, shaosi kachinda. Kha chili, ithumna makhamayāwui vang, India li makhuikhararda se, hili khanganingwui vang, Burma li border kānlaga kathi kharing nganingra kajiwui vang, aja rāshungda athum step makhuikhararda se, ti chithākha ithumli hu phungra dara. Yangkashe rangrumra, ishiwui mibing rangrumra, shaothat khavai sāphungra dara. Athumna sāra jiakha, kha ithumwui akha eina akhawui khangui khayonna jiakha, ithum akha eina akha, thāda, thangpha thangnailaga ning ngateikhuilaga akha eina akha pheomingarokda khokkha sāpairake. Kha yangkashewui pāng changngaira jiakha ithum khokkha sāki kaji chi, kasakra sāra. Ti hi